มันเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง บอสโจถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ออกมาโพสต์แบบใดอีก ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล ตกค่ำย่ำเย็นแล้วครับพี่น้อง สวัสดีไปยังแฟนคลับเอฟซีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ ว่าฮอดคิวการคิวงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เล่นอยู่วัดป่าโพธาราม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งมีงานสองหม่อง บ่ว่าจะเป็นไลฟ์สด พี่น้องผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดแหน่ ผู้มีกำลังซื้อก็ได้ไปกดตะกร้าเนาะ ไปพากันไปกดตะกร้าให้กำลังใจ เบิ่งหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งไปนำ หันมาว่าฮอดจอดถึงครับ เรื่องราวของบอสโจ แม่นหยังได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับ ผมไม่ได้ว่าให้ใคร แบบนี้แหละครับพี่น้อง ผมไม่ได้ว่าให้ใคร ไม่ได้เข้าข้างใครนะ องค์กรเป็นคนสร้างศิลปิน ผลักดันศิลปิน ดูแลศิลปิน ศิลปิน ถ้าเป็นเรื่องงานเกี่ยวงาน ต่อยอดงาน มีอะไรต้องปรึกษาองค์กรหรือบริษัท งั้นต้นสังกัดจะมีไว้ทำไม แบบนี้แหละครับ มันก็เป็นเรื่องราวที่น่าคิด กับหลากหลายศิลปินที่เข้ามาอยู่ภายใต้สังกัดขององค์กร หมอร้องหมอลำอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีค่ายเพลง มีต้นสังกัด หลายคน หลายคนฝ่าฝืนก็มี เฮ็ดโดยพลการก็มี ด้วยความหยังครับ ด้วยความฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ก็มี นั่นคือสิ่งที่เพิ่นออกมาย้ำ ออกมาเตือนเหล่าบรรดาศิลปินที่อยู่ในสังกัด ถ้าเกี่ยวข้องกับการกับงาน อย่างเช่นไปรับงานโดยบ่บอกบ่กล่าวทางด้านต้นสังกัด นี่มันก็แนมเบิ่งบ่คือบ่งาม ถ้ามีการมีงานเนี่ย เชื่อได้เลยว่าต้นสังกัดเพิ่นบ่ได้ห้าม เพียงแต่ว่ารับงานทางพู้นแล้ว อย่าถิ่มงานทางนี้ แค่นั้น แฮ่งแต่เพิ่นสนับสนุน อยากให้ศิลปินมีงาน ถ้าไปงานทางอื่นก็ถือว่าศิลปินนั้นมีชื่อเสียงแม่นบ่ครับ เป็นที่รู้จัก เป็นที่ต้องการของ บรรดาแฟนคลับเอฟซี มีแต่เพิ่นสิสนับสนุน ถ้าบอกโดยตรง คือจั่งว่าล่ะครับ องค์กรนี่สร้างศิลปิน รับศิลปินมาหยังครับ รับศิลปินมาเพื่อให้มีโอกาส ได้เข้ามาเรียน ได้เข้ามาเรียนรู้เนาะ เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของหมอร้องหมอลำ ถือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เป็นวงหมอลำพร้อมกับโรงเรียนไปในตัว เป็นโรงเรียนของหมอลำ อยากรู้ศาสตร์ แห่งหมอลำ เข้ามาอยู่ในสังกัด บ่ว่าจะเป็นการฟ้อน บ่ว่าจะเป็นการเต้น บ่ว่าจะเป็นการลำ มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีครูบาอาจารย์ผู้คร่ำหวอดในวงการ พร้อมที่สิสอน พร้อมที่สิบอก อยู่แต่ว่าผู้ที่มาอยู่ในสังกัดเนี่ย สิใฝ่ฮู้ใฝ่เฮียนแค่ใดแค่นั้น เพราะหยังครับ ต้นสังกัดเพิ่นก็อยากให้ศิลปินในองค์กรนี่ดังสู่คนล่ะ ผู้ใดมีแสง ผู้ใดมีแวว เพิ่นก็พร้อมที่สิผลัก พร้อมที่สิดัน พร้อมที่สิยู้ เพิ่นสร้างหยังครับ สร้างวงขึ้นมา เพื่อให้คนนั้น มีหม่องอยู่หม่องกิน มีหม่องเฮ็ดการเฮ็ดงาน หม่องทำมาหากิน เพิ่นจั่งได้ออกมาว่า บ่ได้ว่าให้ไผ ในเรื่องราวของการสร้างศิลปิน ในเรื่องราวของการปั้นศิลปิน นั่นก็คือองค์กร เอาอย่างหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ได้สมมุติล่ะ อย่างหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ถ้าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็บ่ฮู้จักแม่นบ่ครับ ดังนั้น สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเป็นหม่องอยู่ เป็นหม่องเซา เป็นหม่องอาศัย ผู้บริหารคือผู้ผลักดัน ผู้เบิ่งแยง ผู้ที่ตัดสินใจ รับเอาศิลปินเข้ามาในองค์กร ดังนั้นเมื่อรับเข้ามาแล้ว เพิ่นก็บ่อยากให้ศิลปินนี่มีหยังครับ มีความหลงเจ้าของว่าซั่นเถาะ หลงเจ้าของ มีอีโก้ เว้าง่ายๆ ซะ หลงเจ้าของแล้วมีอีโก้ ฝ่าฝืนในสิ่งที่บ่ควรฝ่าฝืน บ่เฮ็ดตามฮีตตามคอง เพิ่นจั่งออกมาโพสต์แบบนี้ครับ อิหยังที่เกี่ยวกับงาน ต่อยอดงาน เพิ่นบ่อยากให้ศิลปินมองข้าม ให้เข้ามาปรึกษาผู้บริหาร เพราะว่าทีมผู้บริหารเพิ่นก็ตั้งเอาไว้แล้ว เพิ่นก็มีสิทธิ์ที่สิตัดสินใจ มีสิทธิ์ที่จะให้คำปรึกษา เมื่อผู้บริหารอยู่ในวงลงความเห็นแล้ว แล้วก็ส่งเรื่องเข้ามาหาบอสโจเนาะ ผู้เป็นหัวหน้าใหญ่ ผู้คุมบังเหียนว่าซั่นเถาะ ตัดสินใจแล้ว มันก็แค่นั้นครับ มันก็ผ่าน ขอให้เพียงแต่ว่าบอก มีแต่เพิ่นสิสนับสนุน เพราะหยังครับ ศิลปินก็ต้องกล้าที่สิตัดสินใจ กล้าที่สิบอก กล้าที่จะแสดงออก อย่างเพิ่นเปิดช่องให้ ก็กล้าที่จะแสดงออกเช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้คือการสร้างโตสร้างตนให้แสงเข้ามาหา บ่แม่นว่าแต่รอแสงอย่างเดียว มันต้องสร้างแสงขึ้นจากโตจากตนของเจ้าของนำ จั่งสิแม่น บ่แม่นสิรอแต่ให้หัวหน้าปั้นอย่างเดียว มันก็บ่แม่นเด้ เจ้าของบ่ปั้นโตเจ้าของ มันก็เป็นไปบ่ได้ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่ได้เข้ามาเบิ่ง ที่ได้เข้ามาแยงช่องไทยซีเกตชาแนล กับบรรยากาศอีตาเวนใกล้สิตกดิน อยู่ดีมีแฮงครับ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม